Su, su a Laghi de Posina xe un comune picolo. E el Papa ghe manda un'email al paroco che vol trasferirlo, metarlo su n'altra parochia, parché xe parochia picola, no i ciapa schei. No i ciapa schei. E el paroco cosa ghe ga fato? Ghe manda un'email al Papa, co scrito: "Mi go caro star qua, me autofinanzio, me arangio, e ti tiente i to schei", al Papa. E ghe ga dito ai fedei in cesa, no, ghe fa: "Se qualcuno, finìo a mesa, ghe xe qualche volontario, che gavaria dee Bibie da ndar vendare", e e finìo a mesa se presenta du tusi. "Ecome qua, don." "Va', ciapè 10 Bibie par omo, co xe venare me portè qua i schei, se gavì vendù." "Sta preocuparte, don." Se presenta n'altro tosato. "Don, podaria anca mi ndar a vendare e Bibie?" "Eh, Bepi," ghe ga ito, "te schersarè mia?" ghe ga ito. "No, no," ghe ga ito, "demene anca na ventina," ghe ga ito, "che mi provo, mi." Ghe ga ito: "Va ben, ciapa qua 20," ghe ga ito. "Co xe venare portame qua i schei." "No, no, sta preocuparte." A venare riva che altri, no, e porta, tusi: "Don," ga ito, "don Mario, mi go vendue do, ghe do che altre oto, ne vendarà n'altra volta." "Va ben," ga ito. Se presenta qua Bepi: "Don, to', to' i schei," ga ito, "che co iera marti ghe gavevo za vendue tute, za vendue tute, e no so gnanca sta bon catarte el numero de telefono par ciamarte, se te me davi ancora." "Ma come gheto fato?" ga ito. "Ah, mi ndaseo casa par casa e sonavo el canpanelo. E i vegnea fora e mi ghe diseo se i volea comprare a Bibia." "Cosa te disei?" "I me disea de no." "E ti cosa gheto dito alora?" "E alora mi ghe diseo: beh, se no voì comprarla, a ve a lezo tuta!"